Pronto, qui catering, se të treuvi për na mosca ant ël piat, son cazzi teu. Come posso aiutarla? Buongiorno, avrei bisogno di un preventivo per un pranzo. Disa. E no, niente, stiamo organizzando un evento, siamo circa 100 persone. Più o meno quanto mi costa? Magari serca d'esse un pò pì precis, va. Ma no, era solo così per avere un'idea, una base su cui ragionare. Ma varda, partiva da 80 fin a 250 euro a testa. Adess t'é fate n'idea, balengo. Ma c'è un divario così elevato? Sì, ma dipende da tante cose, neh? Babau. Tipo? E tipo ël menù, e quindi còs veuli spitassé, se veuli ël forcëtte o dovré ël piòte, se veuli cheicòs për polideve ël muso. Sì, ma soma përson-e, nen bestie, eh. E meno male che të parli piemontèis, almeno peuss parlé pì disgenà. Ti më smii fin tròp disgenà. Alora, senta sì, bambo, dame na toa email, mi të mand un preventiv con ij pressi dij servissi, almeno të fè n'idea, e peui ti më ciami con calma. Va bin, ma la ròba che fai è ròba facia an ca? Se të veuri la foma an oficin-a, ma seu nen quanto sia igiénich. Nò, ma an ca ant ël sens la fai vojàutri, pii niente da feura. Ah, sì, certo. Fate anche buffet? Ma normalment butoma la ròba ansima al tàu, përchè ij bufé a son un pò scòmod, peui seu nen a ca toa come të mangi, neh? Anche përchè ti më smii abastansa un tùtulo. Nò, ma nen bufé, buffet, mangiare a buffet. E che cazzo vuoi dì? Ma sei sicuro che sei un'azienda di catering? E diao, mia fomna as ciama Caterina, catering, Caterina, soma lì. Ma non c'entra niente, ma ce l'avete un cuoco? Cuoco, sì, ogni tanto a-i é. Ma come ògni tant? O r'é brao, ma o r'é facc un pò a la soa manera. Vabbè, ma... As ciama Giaco. Giaco? Giaco. A l'ha un cognòm? Giaco Venaletant. Vena? Venaletant. Venaletant, Giaco Venaletant, Giaco, ma ti më pije për ël cul? Figurte, a l'é un stranié, soa fomna as ciama Alena. Alena? Alena Bala. Alena Bala, Alena... Ma varda che ti më pije për ël cul! Ma già che përchè ti t'é un torto! Nò, alora, speta na minuta. Dammi giù il telefono!